أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. أما بعد. إلهي لم يكن لي حول فأنتقل به عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك۔ خدا نہ دریسے راز و نیاز، دعا، مناجات بیا یودپو اولیاء کُنی کردار اور کھونگی سیرت اِن۔ یانگ نہ ن٘ا لہ سنگ خداوند عالم کھوانگی سی بار بار سکلسید مختلف الفاظنگ، ادعوني أستجب لكم۔ کھیتانگ ن٘ا لہ سکت زیر، نی نہ ژول، ن٘ا کھیتانگ لہ اجابت بین، کھیتانگ ن٘ا لہ مِن زیرس نہ ن٘ا مِنید۔ ژامژے بدون قید و شرط۔ کھیتانگ ن٘ا لہ نی نہ مہ ژلبہ نہ، ژول، مِنید۔ فاذكروني أذكركم۔ کھیتانگ نی اِتو بیا نہ ن٘ا کھیتی اِتو بید۔ اِتو بیا رگوس۔ نی اِتو بیوس، بیا نہ ن٘ا کھیتی اِتو بید۔ درست اِن، روایتنگ نو شرائط وغیرہ دونگ سکلے یوت، یانگ نہ ن٘ا لہ زیرے یوت، لیکن خداوند عالم کھوانگی سی دینگ نو اِتو بیوس، اِتو بیوس، اِتو بیا۔ نی اِتو بیوس، ن٘ا کھیتی اِتو بید۔ نی رخ بیوس، ن٘ا کھیتی رخ بید۔ نی شکریہ ادا بیا نہ ن٘ا کھیتی شکریہ ادا بید۔ نی شکریہ ادا بیا نہ ن٘ا کھیتانگ لہ سکیت چُوگید۔ بار بار کسل بیونگسید، کھیتانگ نی نہ ژول۔ فليدعوا لي وليستجيبوا لي يؤمنوا بي۔ گنگمینگ نو ن٘ا لہ دعا بیوس، نی شیدہ نہ ژول سکلین یوت۔ لیکن ژلبو لہ یانگ نہ نی کوتاہ فکری یودپا نارے، یانگ نہ ن٘ا سی دیرینگی مُنڈی چِک، نی ہسکے، نی فلان لسپو، نی دیو۔ یانگ نہ ن٘ا لہ کھوانگ اصلاً خداوند عالمی بزرگی نہ قیامتی حالت پو کھوانگ پتہ مید، درک میدپہ نہ چی ژلبہ اِن زیربو پتہ مید۔ ن٘ا چی ژلبا؟ جس طرح تاریخنگ نو نقل سونگسے دے پیغمبر کُننگ نہ، گوپی پیغمبر کُننگ، ن٘ا لہ دو ژول۔ زبان سُو سی ن٘ا لہ سنگانگو مِن، سُو ن٘ا لہ ہرتا مِن، سُو ن٘ا لہ یانگ چی مِن، سُو ن٘ا لہ یو مِن، ن٘ا لہ مال مِن، ن٘ا لہ پینے مِن۔ لیکن دیُو ژھا نقل سونگسید، چیگی سی زیرس کہ یانگ سی واقعاً ن٘ا سی ژل نہ مِنارا، ژام مِنے۔ یانگ نی نہ ژول، چی اِن۔ لیل احمد سونگ پیغمبر لہ چیگی سی عرض بیاس، یا رسول اللہ، دو زیرفا ژے ن٘ا دنیا آخرت نیسکوینگ نو یانگ نہ نیمبو دوکپہ ژلید۔ ژامژے کھوے ذہن پو سی لس بیسید۔ یانگ نہ ن٘ا سنگ موقعیتنگ چُھدے، دینی امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف فیقپو شخسے نہ کسل بیونگس، کھیانگ نی نہ چی ژلید زیرس نہ چی زیربا؟ آیا یانگ نہ ن٘ا دو لہ تیاری بیسے یودا؟ چونکہ لہ سی شیسی مطابق مِنمِن، کھوے معرفتی مطابق مِنمِن، یانگ نہ ن٘ا تیاری بیسے مید۔ اون دینی چی ژلید زیربن، یانگ نہ ن٘ا سہ ممکن ن٘ا لہ گاڑی رگوسید، ن٘ا لہ پینے رگوسید، ن٘ا لہ ننگ رگوسید زیربو۔ کھو چی زیرس، دنیا آخرت نیسکوینگ نو ن٘ا یانگ نہ نیمبو دوکپہ ژلید۔ پیغمبر فیقپو سی کسل بیونگس، لس چیگی کھیانگ سی گارنٹی مِن، باقی عمل کُن تا کھو لہ دو میدپی کھوانگ زیرفی مین دے شرائط کُن، کھو حرامی شیدہ نہ بزوربا، واجب عمل لہ کھیونگما۔ لیکن چیز چِک دو یانگ نہ ن٘ا لہ مناجات پونگ نو ژلبہ اِن۔ پیغمبر دی نقلی مطابق کسل بیونگس، کھیانگ سی سجدو طولانی بیوس، خدائے درگاہنگ نو طولانی سجدہ بیوس، ن٘ا سی کھیانگ ن٘ا نہ نیمبو دوکپی گارنٹی لین۔ اللہ اکبر۔ چی حکمت چِک یقسید دی سجدوینگ نو، دی مناجات پوینگ نو، ژلبا۔ چی کسل بیونگے؟ إلهي لم يكن لي حول، خدایا ن٘ا لہ قدرت میدپن، فأنتقل به عن معصيتك۔ گناہی نہ بزوربی ن٘ا لہ کنٹرول نفس مید نی شیدہ۔ نی نفسی بیوس زیرفونگ نہ ن٘ا لہ زگقپی ارادہ قوی مید نی شیدہ۔ پکا ارادہ مید۔ ن٘ا کھیر کھیر گوین رنگ دوکپن۔ نی شیدہ قدرت مید۔ مگر اینکہ إلا في وقت أيقظتني لمحبتك۔ مگر اینکہ یانگ سی ن٘ا لہ رگاسے ژھور تنگفی وقت میدپی۔ إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون۔ کھونگ ہمیشہ شیطانی زیرفو طرف لہ گوین، لیکن نامی سانگ ژھور فوقپا چک فاذا ھم مبصرون۔ کھونگی مِک بین۔ سنِنگی مِک بے۔ دیو لا بصیرت زیرید۔ لے دی نمزونگ آنگ دو کھنگ یودپی اِنسوک کھو لا چوق پتہ گوید۔ بس امامی سنگ عرض بید خدایا، ن٘ا لا گناہ کُن شدے نہ کنٹرول ن٘ی شرے تشخیص پو کھوانگ مید پی، ن٘ا لا کھوانگ دو ن٘وزن کھوانگ مہ گوے۔ ن٘ی شی لا قدرت سنگ مید، ن٘ا لا کنٹرول، نفسی کنٹرول گوا مید۔ مگر اینکہ یانگ سی ژھور چی تنگسے میدپا۔ ن٘ا لا قدرت کھوانگ مید پِن۔ ن٘ا لا نفسی کھا کنٹرول مید۔ ن٘ا لا ینما مید۔ ن٘ی نفس پو گناہی شدے نہ زگقپی۔ مگر یانگ سی ژھور تنگسے میدپا۔ دے ژھوری مطابق ن٘ا گناہی شدے نہ سترونگمی امکان یود۔ وکما اردت ان اکون کنت فشکرتک۔ اور جس طرح یانگ سی ارادہ بیاسید ن٘ا چی دُوکپا رگوسپن، چی نہ گوا رگوسپن زیربی ارادہ بیاسید، دے بیاس پو لا ن٘ا یرینگ نہ شکریہ ادا بید۔ ن٘ا یرینگ نہ دی چیز پو لا ہلتاسے شکر بید، شکریہ ادا بید کہ ن٘ا یری رنگ لوکھسی مطابق قرار تنگس۔ دو چی بیاسے؟ بادخالی فی کرمک۔ یری بزرگوارینگ نو، یری بخشش نہ کرمینگ نو ن٘ا شامل بیاس۔ ن٘ا یانگ لا دوی ایشن شکریہ ادا بید۔ وتطہیر قلبی من اوساخ الغفلة عنک۔ اور یری شدنا غفلت دُوک پی شدنا ن٘ی سنِنگ پو دق چُکسید، ن٘ا دوی یری شدنا ایشن شکریہ ادا بید۔ بس ن٘ا نہ درا مہ بیا لس نِس یانگ سی بیاسے ژھور مِنما نا، ن٘ا یری ایشن شکریہ ادا بین دی لس نِس کوئے کھا۔ دو چی؟ چِک پو یانگ سی یری رحمت نہ عفو و کرم پو اِنگ نو ن٘ا شامل بیاسید۔ اے چِک پو ن٘ی سنِنگ شدنا غفلت لینسید۔ بس دی دعا کُننگ نو امام زین العابدین سی سامونے اونگسے ٹھیل با معاشرینگ نو کھونگ نہ درے سرگت پا مہ ینما نا معاشرہ اصلاح بیا لا زونفا یودپی اسلحو، جس طرح دعا اینگ نو اونگسے، حدیث اینگ نو اونگسے، الدعاء سلاح المؤمن زیرے۔ بس دی اسلحو وی کھنا فائدہ لینا نا معاشرینگ نو گوا یودپی برائیونگ طرف لہ اشارہ بیاسید۔ معاشرینگ نو گوا یودپی خرابی چِک پو چوق کسل بیونگ چین غفلت۔ ن٘یا لا گوا یودپی دی مشکل کُنی ریشو چین غفلت اِن۔ ن٘یا توجہ خٹ مید ن٘یا لا۔ یری طرف لہ توجہ بیک سمس پھیاق بین پھیرل لہ ن٘یا لا بجی یا ملسے لہ تھونید۔ عبادت بین پھیرل لہ ن٘یا یا ملسے لہ تھونید۔ بس اولی کھا ن٘یانگ لا قدرت شزدے بیوس کھا یانگ سی۔ ن٘یانگ کمزور یود۔ کمزوریو رفع بیا لا، ن٘یانگ یری درگاہ ہنگ نو چی بیاسے کھر کھر خٹ پا لا یانگ سی ن٘یانگ لا قدرت شزدے بیوس۔ دوی با لہ ن٘ئی سنِنگینگ نہ غفلت پو چھم چُک۔ اگر یانگ سی ابتدا بیاسے، ن٘یانگ غفلت اینگ نہ مہ فیونگس نہ ن٘یانگ لا دشمن نِس بیونگسے یود پی شیطان نہ ن٘ا ینگ سی یمبو کھور کھورین یود پی نفسی شدنا ن٘ا لا کنٹرول خٹ پہ مید۔ شزدے مطابق یری رخ پو سنگ گوا رگوسید، دے رخ پو نہ یمبو یانگ سی ن٘ی کھا توجہ یق پہ سنگ رگوسید، ن٘ا لا قدرت سنگ مِنما رگوسید۔ توفیق الہی اگر شامل حال مہ سونگ نا غفلت شدنا بچائی گوا یود پو ممکن مید۔ خدائی توفیق شامل حال گوا رگوسید۔ خدایا مناجاتی اِن نا سنگ، لیخمو لس بیو وینگ نو اِن نا سنگ، گناہ شدنا بزور دُوک پو لا سنگ یری توفیق ن٘ئی شامل حال خڑے، ن٘ا لا لیخمو لس کُن لدنے، دی مہینو وینگ نو سنِنگ پو غفلت شدنا دق چُکسے، یری مہمانی لہ اونگ مید پی توفیق شزدے بیوس۔ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.